Jesus leeft die un well die frie moaken. Hee haft die fa een dieren Pries jekoft. Vondoag woa wie wieda studieren, wäa wie sent en Christus. Waut fa eene Krauft, waut fa eene Autorität Jesus ons jejäft haft, derch daut hee aum Kjriez jestorwen es, jeläden haft fa ons un vom Doot oppjestonen es. Un hee fua nom Himmel un hee schekjt ons dän Halpa, dän Treesta, un daut es de Heilje Jeist. Un dän ha wie vondoag met ons. Vondoag woa wie kjikjen, wäa wie sent en Christus, waut fa eene Krauft hee ons jejäft haft, jäajen dän Diewel to stonen. Wäajen onse Kjamfen, waut wie han, dee sent nich bloos jäajen Fleesch un Bloot, oba dee sent jäajen waut to vehindren, daut daut nich emma fuaz jeauntwuat woat. Eenjemol es de Auntwuat fuaz doa, soo aus en Daniel 9 wia, doa wia et beena 3 Minuten, en Daniel 10 wia et 3 Wäakj. Un waut es doa, daut daut eenjemol fuaz jeauntwuat woat, näakjstemol es daut vehindat. Un daut sent Dinja, waut wie kjennen doonen. Un woa wie doa vondoag no kjikjen. Jakobus 4, Varsch 7, dee sajcht: "Stalt junt jäajen dän beesen Fient, dan woat hee von junt veschwinjen." Un daut es waut wie kjennen doonen. Wan wie wellen de Vehindanis, waut to vehindren deit, dan motten wie jäajen dän Fient stonen. Un daut es waut wie en dise Lektion lieren. Daut sent nich, wan daut wie bloos sitten un sajen: "Gott, nu doo du dit aules." Oba daut wie kjennen Gott siene Krauft, waut hee ons en onsen Jeist jejäft haft, un de Autorität nämen un doajäajen stonen, soo aus daut en Jakobus 4, Varsch 7 sajcht, woo wie kjennen doa jäajen dän Diewel stonen. Un ons Feit, dee es nich bloos met Fleesch un Bloot, dee es nich bloos aun daut Fisische un onse Omstend, oba de jratste Feit, waut wie han, dee es en onsen Kopp, dee es en onse Jedanken, daut es wua ons Striet un ons Feit werkjlich bennen aungonen deit. Un daut es en Apostel 10, Varsch 38. Doa sajcht daut, waut Gott fa Jesus deed. Un hee sajcht, woo Gott dän Heiljen Jeist en siene Krauft äwa Jesus von Nazaret jeeten deed. Hee jeef dän Heiljen Jeist äwa Jesus, dee dan omhäa jinkj un Goodet deed un aul dee heeld, dee vom beesen Fient unjadrekjt worden, wiels Gott wia met am. Un daut es daut selwje waut Gott von ons, von Deel von ons well, waut hee fa ons deit. Un daut es, hee jeft dän Heiljen Jeist opp ons nopp, om daut wie kjennen romgonen, wie kjennen Menschen halpen, wie kjennen dee Moot jäwen, wie kjennen dee Moot toospräakjen un wie kjennen ons unjarenaunda vebäden. Un daut es waut Jesus deed. Un de Bibel, dee lieet ons, daut Jesus jinkj rom, hee prädicht daut Evangelium, hee prädicht daut Himmelrikj. Oba waut deed hee noch? Hee deed de Kranke heelen, hee deed de beese Jeista rutdriewen. Un met dit saj wie daut, daut Krankheiten un beese Jeista, dee sent nich von Gott. Wan dee von Gott wieren, dan wudd Jesus dee nich han rutjedräwen. Un krakjt soo uk dis Virus, waut hia soo rom es, wua wie met kjamfen doonen, daut es aun ons aus Christen, doa soo to stonen un sajen: "Jenuach, hia hast du jenuach jeschauft, wajch hia, wan dit es nich von Gott." Un waut nich von Gott es, doa haft Gott ons de Krauft un authority jejäft, doajäajen to stonen. Un daut es ons aus Christen, onse Oppgow, doajäajen to stonen. Wan Gott es aulweetend, hee es aulmajchtich, hee es aulawäajen to deselwje Tiet. Un oba hee haft ons de Kontroll jejäft, hia es dit soo fa oppe Ieed, soo aus hee to Adam säd: "Ekj jäw die de authority, hia es dit soo oppe Ieed." Un daut es, aus Jesus oppstunt vom Doot, dan neem hee dän Diewel de Krauft un authority wajch, waut Adam un Eva am em Goaden Eden jejäft hauden, aus see von dän Boom von de Frucht von daut Goode un Schlajchte äten deeden. Un aus Jesus vom Grauf oppstunt, vom Doot oppstunt, dan neem hee dän Diewel daut wajch. Un hee hilt daut nich fa sikj, oba hee jeef ons daut, aus Gleubje jeef hee daut. Un daut es waut hee von ons well han. Un hee well han, daut wie sellen daut weeten, wäa wie sent aun am. Wan wie ons am han aunjetrocken, wan wie am han aus Herr un Heiland aunjenomen, dan well hee han, wie sellen daut lieren. Wie sellen daut weeten, wie sellen daut enne Bibel utforschen, wäa wie sent un waut hee ons jejäft haft. Un daut es wuarom ekj dise Klaussen verbrinj. Toom mie selfst daut biebrinjen, toom mie selfst daut lieren. Un ekj well daut metdeelen, wäa wie sent un waut Gott fa ons haft. Wie weeten daut aula, daut Soton, dee rejieet hia, sent, un dee es hia rom, un dee haft siene Partner, wua hee met schaufen deit. Daut weet wie. Oba hee well ons em Diestren hoolen. Hee well nich han, daut wie daut sellen weeten, wäa wie sent, ooda wäa hee werkjlich es. Hee well ons doabennen em Diestren, hee well ons doabennen hoolen, un hee well ons onweetend hoolen. Un hee well nich han, daut wie daut sellen weeten, wua ons Kaumf bennen es. Un daut hee daut gaunz jratste prooft en ons Kopp bennen to schaufen. Krakjt en dee Tiet, waut wie nu bennen sent, daut jratste, waut hee ons prooft, es de Angst ieeschtens nenn to driewen. Daut es daut gaunz ieeschte, waut hee ons prooft, de Angst nenn to brinjen. Un wan hee ons ieescht de Angst bennen haft, dan jleicht hee wieda to gonen. Dan jleicht hee ons eent bie eent wieda to brinjen un ons auntonämen. Un hee deit daut soo plietsch un soo hinjarekjs, daut wie daut foaken nich mol selfst enwoaren, bat wie ieescht doabennen sent. Aules, waut hee kaun, es hinjarekjs sennen, ons daut too to hoolen, wäa wie em Jeist sent, waut enne Jeistawelt, waut fa eene Krauft wie en Christus han, daut well hee ons toohoolen. Un oba Jakobus 4, Varsch 7, dee sajcht, wie sellen dän Diewel jäajenstonen, dan woat hee wajchgonen. Un daut well hee nich han, daut wie daut sellen weeten, daut wie daut sellen doonen. Un de eensje Wajch, woo hee ons kaun jewennen, es ons en Twiewel brinjen, ons onschuldich hoolen un ons en dän Onjloowen hoolen un ons ne Angst endriewen. Daut es, waut hee prooft to doonen, om daut hee ons kaun fausthoolen. Wie han latste Tiet sea en dän Efeesabreef nenjekjikjt, waut Paulus aun de Efeesa schriewen deed. Un hee well daut besonda dietlich moaken, wäa wie sent en Christus, un daut es gaunz besonda en dän Efeesabreef, woat daut sea betont. Vondoag woa wie en daut 6. Kapitel nenkjikjen, Varsch 10 derch 12. Un daut sajcht: Tolatst, sorcht doafäa, daut jie stoakj woaren derch de Krauft, dee de Herr junt jeft. Un hee sajcht uk, wie sellen stoakj woaren. Un wan daut sajcht, wie sellen stoakj woaren, dan meent daut, daut hee well han, daut wie sellen Wartlen kjrieen. Soo aus hee en de Jlikjnisse sajen deed, daut wan de Sot jestreit woat, eent es mank Steena, eent es mank goode Ieed, eent es mank flake Ieed. Un daut sajcht, un dee aula sajen, dee motten feine Wartlen han. Un daut es, waut hee well han. Hee well han, wie sellen Wartlen kjrieen em Gloowen un enne Krauft, daut wie weeten, wäa wie sent, daut wie kjennen fauststonen, wan de Storm kjemt. Wan wie nich Wartlen han, wie nich een Grunt han, dan kjenn wie nich fauststonen. Un hee sajcht noch wieda: Lajcht junt daut Jeschirr opp, put the armor of God on, daut Gott fa junt reed haft. Hee haft daut aula doa, daut es reed fa ons. Daut gaunze Armor, dän gaunzen Jeschirr, dän gaunzen Soldoten Uniform, dän haft hee doa aula reed. Un daut see wie wieda en daut 6. Kapitel, wan jie nom 12. Varsch wieda läsen, dan, doa see jie, waut doa krakjt aula brucken deit, toom daut wie kjennen jäajenstonen. Un dan sajcht daut, daut jie bestonen kjennen. Soo, wan wie dit nich aunnämen, dan kjenn wie daut nich, dan kjenn wie nich bestonen, wan de beese Fient junt aunjriepen deit. Soo, hee sajcht daut, dee woat junt aunjriepen. Doa's kjeena, waut doa derchjeit, woat nich aunjegräpen woaren. Soo, wan du jleefst, daut du best eent von de lucky ones, waut doa nich aunjegräpen woat, dan hab ekj een Dinkj fa die to sajen: Dan woat die aunjegräpen woaren. Wiels wie han nich jäajen Fleesch un Bloot to kjamfen, oba jäajen jewaultje, beese Jeista von dise Himmelswelten un met Jewaulten von Harschoften von däm Diestren, dee äwa dise Welt harschen. Wan daut sajcht, äwa de jewaultje himmlische Welten. Un daut es, wua wie foaken Angst kjrieen. Un wie jleewen, hey, dit sent soone Jewaultje, doa kjenn wie nich jäajen stonen, soo dan woa wie uk aul leewa nich proowen. Oba dise Varschen, dee sajen daut sea kloa, daut ons Kaumf es em Jedajchtnis. De Enjlische, dee wudden dan sajen, dee es tweschen de Uaren. Daut es wua ons Kaumf jeit. Ons Kaumf, daut es met himmlische, heavenly beings. Daut es wua daut bennen es. Daut es enne Jeistawelt. Daut es wua ons Kaumf bennen es. De 11. Varsch sajcht: Lajcht daut Jeschirr opp, daut Gott fa junt reed haft, daut jie bestonen kjennen. Wan de Diewel, dee prooft hinjarikj Dinja to doonen. Dee prooft die waut entobillen. Dee prooft die waut väatolieren. Hee prooft die to jleewen, daut hee es väl stoakja aus hee werkjlich es. Weetst du daut, daut de Diewel es bloos soo väl stoakja aus waut du am Krauft un authority jäwen deist? Wan du am nich de Krauft un authority jäwen deist, dan kaun hee daut nich. Hee kaun bloos soo väl aus waut du am Rum jäwen deist. Un wan wie no Jakobus 4 gonen, wan wie dän Diewel sajen: Dit es jenuach, hia hast du foadich met schaufen, dan mott hee uk wieda gonen. Dan jleew wie daut nich, waut hee ons enbilden deit. 2. Korinta 11, Varsch 3, dee sajcht: Oba ekj fercht, daut soo aus Eva von hinjalestje Schlang veleit wort, jie uk em Denkjen kjennen veleit woaren un von june Oprechtichkjeit en Christus aufkomen kjennen. Soo daut es, wan wie dän Diewel Rum jäwen, dan sajcht de 2. Korinta 11, dee sajcht, daut wie kjennen veleit woaren von de hinjalestje Diewel, kjenn wie veleit woaren un wie kjennen em Denkjen veleit woaren. Daut es wada nich Fleesch un Bloot Kaumf, oba daut es en ons Jedajchtnis. Daut es wua wie kjennen bennen veleit woaren un daut es waut de Diewel well. Un de Diewel well han, daut wie sellen jleewen, de Schreft es soo väl schwanda to vestonen aus waut daut werkjlich es. Hast du mol jedocht, wuarom de Diewel em Goaden Eden no Eva kjeem, enne Schlang? Wuarom kjeem hee nich aus een Leew, aus een brellenda Leew, un proowd äa doa to grulen? Wan see wist von kjeene Angst. Un hee wist, daut hee wudd nich kjennen jewennen, wan hee hunjsch met äa aunkjeem. Wan hee wudd een sea grootet, dollet Tia aunkomen un sajen: Du bäta ät von dise Frucht, es wan nich, dan woa ekj die twei moaken. Dan wist hee, daut hee daut nich wudd. Un daut es waut hee vondoag uk aunfangt. Hee fangt bie die aun met bloos nat auntokomen. Soo aus eene hinjalestje Schlang, soo aus hee doa steit, soo eefach kaun. Hee deed Gott sien Wuat äwaträden. Wan eene Schlang haud nich mol Frieheit to räden. Un Eva wudd doa em Goaden Eden han kunt sajen: Schlang, du hast nich Frieheit to räden, un du bäta jeist fuat. Oba see horcht nu no de Schlang, see horcht nu waut dee doa to sajen haud. En 1. Mose 3, daut ieeschte Varsch, doa steit soo, fangt daut de Diewel soo dit aun: Haft Gott jesajcht? Haft Gott daut werkjlich jesajcht? Un daut es wua hee ons uk väl hinjalestich proowt en Twiewel nenn to komen. Es dit werkjlich soo? Haft Gott werkjlich dit jesajcht? Jleefst dit kunn werkjlich soo staut sennen? Jleefst du hast werkjlich de Krauft un authority en Christus? Un daut es met waut hee mie un uk die proowt em Twiewel bennen to hoolen. Wan soo lang aus hee ons kaun em Twiewel hoolen, dan haft hee eene Auntwuat aun ons. Un dan kjenn wie nich fa voll schaufen fa waut Christus ons beroopen haft. Soton dee vesocht Adam un Eva met irjentwaut, waut see aul hauden. Hee säd: Well jie nich soo aus Gott sennen? See wisten daut nich, daut see aul soo aus Gott wieren. Hee vesocht an met something, waut see aul wieren. Un daut es waut hee vondoag uk met mie un die deit. Hee proowt ons met something, ons opp de Proow to stalen, waut wie aul werkjlich han. Leeft Gott mie werkjlich? Wan ekj en mienen Kjarpa kjikjen doo un aul de Omstend, dan, wan wie doa no kjikjen doonen, dan kjemt ons een Twiewel aun. Es daut werkjlich soo? Es daut soo, daut Gott ons jleicht? Es daut soo, daut Gott de Welt jleichen deit? Es daut soo, wan aul dise Dinja, waut doa aungonen, aul dise Pandemic, dis Virus, dise Masks, aul dit, waut doa aunjeit, es daut dan soo, daut Gott werkjlich ons leewen deit? Wan hee ons leewen wudd, dan wudd hee dit aula hia soo nich toloten. Un daut es waut de Diewel vondoag proowt, die em Twiewel nenn to kjrieen. Met, hee haft, wan soo aus wie doa ieescht enne Klauss sagen, Gott haft nich de Krankheiten oppjebrocht, soo dan weet wie uk, hee haft nich dän Virus oppjebrocht. Wan de Krankheiten von Gott wieren, dan wudd Jesus nich de Krankheiten han rutjedräwen. Un dan wudd hee nich han Menschen jeheelt. Doamet weet wie, daut dee sent nich von Gott. Un dan weet wie daut, daut von wua dee komen, daut daut es nich von Gott. Dan weet wie, wua jäajen to stonen. Hee jleicht ons to vehindren, daut wie nich sellen no Gott komen. Oba hee kaun daut nich. Wan wie werkjlich no Gott wellen komen, wan hee daut kunn, dan wudd hee daut nich jeloten han, daut een von ons kunn Gott aus Herr un Heilaunt aunnämen. Oba hee kaun nich doajäajen. Hee kaun bloos soo väl aus waut wie am Rum jäwen, daut es waut hee kaun. Wan hee daut haud kunt, dan haud hee die nich mol jeloten jebuaren, dan wudd hee die nich han loten de Kjoakj formen, hee wudd die nich han loten enne Bibel nenkjikjen, hee wudd die nich han loten irjentwaut von Gott sien Wuat kjanen lieren. Oba hee haft nich de Krauft doaräwa. Aules waut hee kaun doonen, es hinjalestich sennen, die waut entopräajen, hinjarikjs sennen, die waut entobillen, un die ne Läaj väasajen. Daut es waut hee kaun doonen. Un daut es ons, aus wie doa wellen horchen ooda nich. Horchst du, horch ekj doa no, ooda no wäms Stemm horch ekj? Kjikj ekj em Wuat Gottes, ha ekj Jemeenschoft met Gott un horch waut hee mie sajcht, ooda horch ekj bloos no waut de Jäajna to sajen haft? Wan Jakobus 4 sajcht: Stalt junt jäajen dän Diewel un hee woat motten veloten. Un daut es waut ekj vondoag die aunfroagen doo. En dise Tiet, Dinja waut doa soo en de Welt aungonen, hee well die Dinja enbillen, hee well die sajen, daut es aula ut. Oba kjikj en Gott sien Wuat nenn. Kjikj waut Gott sajcht. Horch waut Gott well die sajen. Wan hee well die Moot jäwen, hee well die sajen, woo sea hee die leewen deit. Frieheit finjen en Jesus sien Nomen. Ekj sie Bertha Wall. Dankscheen fa disen Video aunkjikjen. Ekj wensch die Gottes Säajen.